ปีจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพระไตรปิฎก เรื่องปาสาทะติกะสูตร ผูกตี้สอง ขอเจิญต้านตังหลายผู้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา สดับรับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหัง โข ปะนะ จุนทะ เอตะระหิ สัตถา โลเก อุปปันโน อะหัง สัมมาสัมพุทโธ ธัมโม จะ สวากขาโต อุปปะเวทิโต นิยยานิโก อุปะสะมะสังวัตตะนิโก สัมมาสัมพุทธาอุปปะเวทิโต ติ ลำดับธรรมเทศ นา มาเถิงปาสาทะติกะสูตร ผูกถ้วนสอง อันมีในคัมภีร์ทีฆะนิกายปาฏิวัคคะ สืบต่อมาต๋ามดั่งบาลีว่า สัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ถวายเทศนาแก่จุนทะสาม เณรว่า ดูกราจุนทะ ในกาละบัดนี้ เราเป๋นพระศาสดา ผู้เป๋นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ธรรมเหล่านี้ก็หากเป๋นธรรมอันเราหากได้เทศนา สำแดงไว้ดีแล้ว บัญญัติไว้หื้อดีแล้ว เป๋นธรรมตี้เรานำมาเอาสัตว์ตังหลายผู้ปฏิบัติดีแล้ว หื้อป๊นจากทุกข์ในวัฏสงสารนี้ได้ หากได้เป๋นไปเปื้อก๋านสงบระงับดับของทุกข์ คือกิเลสอันเป๋นธรรม อันเราผู้เป๋นสัมมาสัมพุทธะได้เทศนาบัญญัติไว้ดีแล้วแล อันว่าสาวกะตังหลายของเรา เราก็หากเป๋นผู้ฮู้แจ้งยังอัตถะ ยังสัพพะสัทธรรมพรหมจริยกรรมอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ ก็หากเป๋นพรหมจริยะอันเราหากกระทำหื้อแจ้งดีแล้ว กระทำมีบทอันรวมกั๋นไว้พร้อมดีแล้ว กระทำหื้อเป๋นปา ฏิญาณ หาริยะ พวกเตวดาและคนตังหลายปกปกเป่ากระเป๋าเตือนด้วยกั๋นด้วยดี แก่สาวกะตังหลายผู้นั้น ดูราจุนทะ ในกาละบัดนั้น เราตถาคตา นี้เป๋นศาสดา เป๋นผู้เป๋นเถระ เป๋นผู้ฮู้โดยเถียรยาวนาน เป๋นผู้ได้บวชมาเมินนาน เป๋นผู้ล่วงข้ามกาละอันเมินนาน เป๋นผู้ล่วงป๊นจากวัยยะมาแล้ว ดูกราจุนทะ ในกาละสาว กะตังหลาย แห่งเราตถาคตาผู้เป๋นเถระ ผู้เป๋นผู้จำนาญแกว่น หากได้ฮับกำแนะนำกำสั่งสอน เป๋นผู้เกี่ยวผู้แกว่นกล้า ในเถิงธรรมวิเศษนั้นเป๋นแดนเป๋นเขตแห่งความสุขเก ษมสำราญจากโยคะแล้ว สมัตถาเปื้อจักสำแดงยังพระสัทธรรมได้โดยความโดยถูกโดยชอบ สมัตถาเปื้อจักสำแดงธรรมมันมีปาฏิหาริย์ ข่มขี่วาทะตี้บังเกิดขึ้นโดยดี โดยเหตุอันประกอบด้วยธรรม ดู กราจุนทะ ในกาละบัดนี้ สาวกะตังหลายแห่งเราตถาคตาเป๋นผู้เถระก็มีอยู่ เป๋นผู้มัชฌิมาปานกลางก็มีอยู่ เป๋นพระนวกะผู้บวชใหม่ก็มีอยู่ ดูกรา จุนตะ ในกาละบัดนี้ ภิกขุณีสาวิกาต้านตังหลายของเฮาตี้เป๋นเถรีก็มีอยู่ ตี้มัชฌิมะปานก๋างก็มีอยู่ เป๋นนาวกะผู้ใหม่ก็มีอยู่ ดูกรา จุนตะ ในกาละบัดนี้ อุปา สกาสาวกาตังหลายของเฮาตี้เป๋นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาว ปฏิบัติพรหมจริยะก็มีอยู่ ตี้บริสุทธิ์ บริโภคกามก็มีอยู่ ดูกรา จุนตะ ในกาละบัดนี้ อุปา สิกาสาวิกาตังหลายของเฮาตี้เป๋นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาว ปฏิบัติพรหมจริยะก็มีอยู่ ตี้กั๋ว ตี้บริโภคกามก็มีอยู่ ดูกรา จุนตะ อันนึ่ง ในกาละบัดนี้ พรหมจ ริยะของเฮาก็สำเร็จแผ่กว้าง คนตังหลายดูได้แลนา จนเตวดาและมนุษย์ มนุสสา คนตังหลายได้เป่าเตินกั๋นด้วยดีแล้ว ดูกรา จุนตะ เต้าตี้ศาสดาตังหลายปรา กฏเกิดขึ้นมาแล้วในโลกนี้ ในกาละบัดนี้ เฮาบ่พิจารณาหันศาสดาอื่นสักผู้นึ่ง ผู้เถิงผาเสริฐโดยลาภะโดยยศเหมือนดังเฮา ดูรา จุนตะ อันนึ่ง เต้าตี้สังฆะ หรือว่า คณะเกิดขึ้นแล้วในโลก ในกาละบัดนี้ เฮาบ่พิจารณาหันสังฆะ หรือว่าคณะสักหมู่นึ่ง หรือว่าคณะนึ่ง อันเถิงก๋านอันเลิศโดยลาภะโดยยศ เหมือนภิกขุสังฆะเลย ดูกรา จุนตะ ปุคค ละผู้กล่าวโดยชอบธรรม ควรกล่าวพรหมจริยานั้นว่าเป๋นพรหมจริยาอันสมบูรณ์โดยอาก๋านตังมวล หากบริบูรณ์โดยผาก๋านตังมวล ก็มากนัก บ่นักบ่น้อย อันพระศาสดาหากกล่าวว่าดีแล้ว สมบูรณ์เสี้ยงสุดแล้ว และบัญญัติไว้ดีแล้ว ดังนี้แล ดูกรา จุนตะ ต๋ามดังได้ยินมา อุทกาตาปัสสะลามาบุตรกล่าวดังนี้ว่า ปุคคละผู้หันอยู่และเตียนย่อมบ่หัน อันว่าปุคคละผู้ตี้หันแล้วเตียนย่อมบ่หัน เป๋นสันใดเล่าจา ปุคคละผู้หันเปิดตั๋ว ปื๊นแห่งมีด ปื๊นแห่งมีดขูดอันฝนดีแล้ว แต่ว่าบ่หันคมแห่งมีดขูดอันนั้น อันนี้อุทกาตาปัสสะลามาบุตรกล่าวว่า ปุคคละผู้หันอยู่เตียนย่อมบ่หัน ดูกรา จุนตะ อันว่ากำอันนั้นแล อุทกาลามาบุตรกล่าวแล้วเป๋นกำอันหยาบ เป๋นของจาวบ้าน เป๋นของปุถุชน บ่ใจ้เป๋นถ้อยกำแห่งพระอริยะเจ้า บ่ประกอบด้วยพยัญชนะความหมาย เอาแต่มีดขูดเต้านั้น ดูกรา จุนตะ ปุคค ละผู้ใดก็เมื่อกล่าวหื้อถูกหื้อจอบแล้ว เปิงกล่าวกำนั้นดังนี้ กล่าวว่า ปุคคละผู้หันอยู่เตียนย่อมบ่หัน ปุคคละผู้หันอยู่เตียนย่อมบ่หันอันใดเล่าจา อันว่าปุคคละผู้หันดังนี้ว่า พรหมจริยาอันสมบูรณ์โดยอาก๋านตังหลายมวล บริบูรณ์โดยอาก๋านตังมวล อันยิ่งบ่เหาะบ่ผ่อนบ่หย่อน และอันแลศาสดากล่าวว่า เฮาตังหลายหากกล่าวไว้ดีแล้ว บริบูรณ์ดีแล้ว เป๋นพรหมจริยา ต้านผู้เป๋นศาสดาหากกล่าวไว้ดีแล้ว โดยเหตุดังนี้ ในกำอันกูปุคคละควรนำกำว่าปุคคละผู้หันบ่หันนี้ออกเสีย ปุคค ละหันอยู่ยังพรหมจริยะนั้นดังนี้ว่า พรหมจริยะบริสุทธิ์กว่าเปิงมีดังนี้ โดยเหตุดังนี้ ปุคคละควรนำเอากำนี้ว่าปุคคละเตียนย่อมหัน เข้าไว้ในกำอันนั้น ปุคค ละผู้หันยา อยู่ยังพรหมจริยาดังนี้ว่า พรหมจริยาตี้บริสุทธิ์ กล่าวว่าเปิงมีดังนี้ โดยเหตุนี้แล ปุคคละผู้มีจื้อว่าบ่หันพรหมจริยธรรมนั้น อันนี้เรียกว่าปุคคละผู้หันอยู่แล้วว่าบ่หัน ดู กราจุนทะ ปุคคละผู้ใดเมื่อได้กล่าวแล้วโดยชอบ เปิงกล่าวพรหมจริยานั้นว่า พรหมจริยาอันสมบูรณ์โดยอาก๋ารตังมวล บริบูรณ์โดยอาก๋ารตังมวล บ่เหาะบ่หย่อน บ่หยี้บ่ยิ่ง และอันต้า นผู้เป๋นศาสดาได้กล่าวไว้ดีแล้วบริบูรณ์เป๋นพรหมจริยา และต้านผู้เป๋นศาสดาหากบัญญัติตกไตรดีแล้วดังนี้ เพราะเหตุดังนี้ จุนทะ ธรรมตังหลายฝูงใดอันเฮาสำแดงแล้วโดยปัญญาอันประเสริฐ บ ริษัทตังหลายควรพร้อมกั๋นประชุมจุมนุมดู หันธะ โดยอัตถะ โดยปัญญา และพยัญชนะ และโดยพยัญชนะอันธรรมตังหลายฝูงนั้น โดยทิฏฐิตี้ผิดเสียพรหมจริยานี้ก็จักควรอยู่โดยตลอดกาล ตลอดกาละอันยืนนาน ตั้งมั่นอยู่ยืนนาน โดยอินทรีย์ตี้พรหมจริยาอันจะเปิงเป๋นไปเปื้อก๋านอุดหนุน เปื้อแผ่แก่ปุถุชนะคนตังหลายเป๋นอันมาก เปื้อเกิดความสุขแก่คนมากนั ก และเปื้อสังคหะแก่มนุษย์โลกตังหลาย เปื้อประโยชนะ เปื้อแผ่อุดหนุน เปื้อความสุขแก่เตวดาและคนตังหลาย ดูกราจุนทะ อันว่าธรรมตังหลายฝูงนั้นอันใดพ่อง จะคือว่าได้แก่ สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ และปุทธะ ปุทธะบาทสี่ และอินทรีย์ตังห้า พละตังห้า โพชฌังคะตังเจ็ด อริยมรรคแปด ดูกราจุนทะ ธรรมตังหลายฝูงนี้แล อันเฮาตถาคตะหากสำแดงแล้วโดยความอันประเสริฐ เป๋นธรรมตี้บริษัทตังหลายเถิงพร้อมเปียงกั๋นด้วย กั๋น ประชุมกั๋นรวบรวมรอผ่อเล็งดูยังอัตถะต่ออัตถะ เพราะพยัญชนะต่อพยัญชนะ โดยอิทธิแห่งพรหมจริยาอันเปิงตั้งอยู่โดยกาละอันยืนนานนัก โดยพรหมจ ริยานั้นอันควรดี และเป๋นไปเปื้อก๋านเปื้อแผ่แก่คนตังหลายอันมากนัก เปื้อความสุขแก่คนตังหลายเป๋นอันมากนัก เปื้อสังคหะแก่สรรพสัตว์โลกตังหลาย เปื้อความสุขแก่คนและเต วดา อินทร์พรหมตังหลายจะแล ดูกราจุนทะ อันว่าบริษัทตังหลายฝูงนั้นพร้อมเปียงกั๋นจมจื้นยินดี บ่มีวาทะผิดเถียงกั๋น บ่ร่ำเรียนเอาตี้เอาใดได้แต๊แด่เต๊อ เพราะสหพรหม จารีสังฆะผู้ใดผู้นึ่งเปิงสำแดงธรรมหากเป๋นภาษิตแห่งพระสหพรหมจารีนั้น ควรพร้อมเปียงกั๋นจมเจยยินดี บ่มีวาทะผิดเถียงกั๋น ร่ำเรียนหากเป๋นภาษิตแห่งสหพรหมจารีนั้น กำอย่างนี้เปิงมีแก่ต้านตังหลายว่าอั้นแล้ว ดูกราอาวุโส ต้านผู้มีอายุตังหลาย เตียนย่อมถือเอายังอัตถะอันผิด และเตียนย่อมยกเอาพยัญชนะตังหลายผิดดังนี้ ต้านตังหลายบ่ควรยินดี บ่ควรคัดค้าน บ่แก่สหพรหมจารีนั้น สหพรหมจารีนั้นหากเป๋นพวกต้านเปิงดี กล่าวว่าดังนี้ ว่าดูกราอาวุโสตังหลาย พยัญชนะตังหลายฝูงนี้ หรือว่าพยัญชนะฝูงอันขอนั้น ของอัตถะอันนี้ ฝูงใดอันสมควรแก่อัตถะอันนี้ หรือว่าอัตถะอันนั้นของพยัญช นะตังหลายฝูงนี้ อันใดจักสมควรกว่ากั๋น กันว่าสหพรหมจารีนั้นควรกล่าวว่าดังนี้ว่า ดูกราอาวุโส พยัญชนะตี้เฮากล่าวแล้วดังนี้ของอัตถะนี้หากสมควรกว่า และอัตถะตี้เฮา หากกล่าวมานี้แล ของบ่พยัญชนะฝูงนี้หากสมควรกว่าสหพรหมจารีนั้น พวกต้านตังหลายบ่ควรยินดี บ่ควรลุกรานสหพรหมจารีนั้นแล อันว่าพวกต้านตังหลายควรฮู้ไว้โดย ดี เปื้อพิจารณาหื้อมันทะลัดทะลองในอัฏฐะและพยัญชนะนั้น ดูกราจุนทะ กันว่าสหพรหมจารี สหสังฆะแม่นว่าอันอื่นก็ควรกล่าวธรรม และกันว่าภาษิตของสหพรหมจารี นั้น กำอันควรมีแก่ต้านตังหลาย ว่าต้านผู้มีอายุนี้ ถือเอาอัฏฐะเต้านั้นผิดแล ยกยังพยัญชนะตังหลายจอบดังนี้ พวกต้านก็ควรยินดีบ่เปิงดีคัดค้านต่อพรหม จารี สหพรหมจารีนั้นเป๋นผู้เป๋นตี้เป๋นหมู่ ต้านตังหลายเปิงดีกล่าวดังนี้ว่า ดูกราอาวุโส อัฏฐะอันนี้หรือว่าอัฏฐะอันนั้นของพยัญชนะนั้นฝูงนี้ และอันไหนเล่าจักสมควรกว่ากั๋นนั้นจา ก็ควรดีกล่าวดังนี้ว่า ดูกราอาวุโส อัฏฐะตี้เฮาได้กล่าวนี้แลของพยัญชนะฝูงนี้สมควรกว่าสหพรหมจารี อันนั้นฝูงต้านบ่ควรยกยอ บ่ควรคว่ำลามสหพรหมจารี และหมู่ต้านก็เปิงควรฮู้หื้อฮู้โดยดี เปื้อพิจารณาเล็งดูอัฏฐะอันนั้นแล ดูกราจุนทะ กันว่าสหพรหมจารีแม่นว่าผู้อื่นแถมแลควรกล่าวธรรม กันว่าใน ภาษิตของพรหมจารีนั้น กำสันนี้ก็เปิงมีแก่ต้านว่า ต้านผู้มีอายุแล ก็ควรถือเอาอัฏฐะเต้านั้นแล้วจอบแล้ว ก็ยกเอาคืนยังพยัญชนะตังหลายผิดดังนี้ หมู่ต้านตังหลายบ่ควรยกยอ และบ่ควรคัดค้านต่อสห พรหมจารีนั้น สหพรหมจารีนั้นเป๋นผู้ตี้พวกต้านควรกล่าวสันนี้ว่า ดูกราอาวุโส พยัญชนะฝูงนี้แล หรือว่าป้อยพยัญชนะอัฏฐานี้เล่าได้สมควรแก่กว่ากั๋น กันว่าส หพรหมจารีนี้ควรกล่าวว่าดังนี้ พยัญชนะตี้เฮากล่าวแล้วฝูงนั้นของอัฏฐานี้สมควรกว่าสหพรหมจารีอันนั้น ต้านตังหลายบ่ควรยกยอ บ่ควรลุกรานสหพรหมจารี ต้านควรฮู้โดยดี เปื้อพิจารณาพยัญชนะฝูงนั้น ดูกราจุนทะ กันว่าสหพรหมจารี สังฆะแม่นหมู่อื่นแถมมากล่าวว่าสำแดงธรรม กันว่าภาษิตของสหพรหมจารีนั้น กำอย่างนี้ควรมี แก่ต้านว่าอันแล ต้านผู้มีอายุนี้ถือเอายังอัฏฐะอันนั้นจอบแล้ว ยกคืนยังพยัญชนะตังหลาย ก็ดีแล้วว่าอันแล ดีแล้วแล สหพรหมจารี หมู่ต้านตังหลายควรกล่าวดังนี้ ดูกราอาวุโส เป๋นลาภะแห่งเฮาตังหลายเดียวแล ตี้จักได้ละนึกเถิงยังต้านผู้มีอายุ ผู้เป๋นสหพรหมจารีดังต้าน เป๋นผู้เข้าเถิงผู้ฮู้แจ้ง และแห่งอัฏฐะผู้เข้าเถิงพยัญชนะดังนี้ ดูกราจุนทะ เฮาตถา คตะบ่สำแดงธรรม เปื้อเป๋นของเกิดขวางยังอาสวะกิเลสตังหลายตี้เป๋นในปัจจุบันนะ อันพวกต้านตังหลายอย่างเดียวเต้านั้น ดูกราจุนทะ อันนึ่ง เฮาตถาคตะบ่ได้สำแดงธรรมเปื้อเป๋นของก๋ำจัดอาสวะตังหลาย ตี้เป๋นเปื้อเป๋นของอันเกิดขวางอาสวะตังหลายตี้เป๋นปัจจุบันปันนะ ตวยแถมและเปื้อของก๋ำจัดตัดเสียเหตุ ตัดเสียยังอาสวะกิเลสตังหลายตี้เป๋นไปในอารัมมณ วปานภายหน้าแถม ดูกราจุนทะ เหตุดังอั้น จีวระอันใดเฮาตถาคตะได้อนุญาตหื้อหมู่ต้านตังหลายแล้ว จีวระอันนั้นควรแก่ต้านเปียงแต่เป๋นเครื่องบรรเทาเอาเสียยังความหนาว ก๋ำจัดเสียยังความฮ้อน ก๋ำจัดเสียยัง สัมผัสแห่งเหลือกยุง แดดและลม สัตว์ตังหลายเลยกั๋น เปียงแต่เป๋นของปกกั๋น บังกั๋นเสียยังสรีระร่างก๋ายตังหลาย จะกระทำความเพลินละอายแก่ต๋า บิณฑิบาตอันใดอันเฮาตถาคตะอนุญาตแล้วแก่ต้านตังหลาย บิณฑิบาตอันนั้น สมควรแก่ต้านตังหลาย เปียงแต่เปื้อตั้งอยู่แห่งก๋ายนี้แล เปียงเปื้อก๋านทำก๋ายนี้หื้อเป๋นไปได้ เปื้อจะหื้อเป๋นก๋านลำบากสงบระงับ เปื้อจะสังคหะพรหมจารีด้วยก็ดี ว่าเฮาได้บรรเทาเอาเสียยังเว ทนาอันเก่า และจักบ่กระทำหื้อเวทนาอันใหม่ปรากฏเกิดขึ้นมีมา คือแม้มีขึ้นโดยประก๋านดังนี้แล้ว ก๋านเป๋นแห่งอันจีวิตจิตใจ๋ ก๋านเป๋นผู้บ่มีตน และก๋านอยู่สำราญจิ่มแก่เฮา และเสนาสนะอันใดอันเฮาตถาคตะหากอนุญาตหื้อแก่ต้านตังหลาย เสนาสนะอันนั้นสมควรแก่ต้านตังหลาย เปียงเปื้อเป๋นเครื่องก๋ำจัดเสียยังความหนาว ก๋ำจัดเสียยังอากาศฮ้อน ก๋ำจัดเสียยังสัมผัสอันจักบังเกิดมา แห่งเหลือกโยริ้นยุงและลมแดด สัตว์และเลื้อยคลานตังหลาย เปียงเปื้อเป๋นของบรรเทาเสียยังอนทรายภัยยะอันเกิดแต่ละดู เปื้อก๋านยินดีด้วยก๋านหลีกเว้นหนีจาก คิลานปัจจัยบริขารอันใดเฮาตถาค ตะอนุญาตหื้อแก่ต้านตังหลาย คิลานปัจจัยเภสัชนะสัตตบริขารอันนั้นก็ควรแก่ต้านตังหลาย เปียงแต่เปื้อเป๋นของก๋ำจัดเสียยังเวทนาตังหลายอันบังเกิดแก่เปียธิโรคานานาต่างๆ อันเกิดขึ้นแล้ว เปื้อบ่หื้อได้เป๋นผู้ลำบากอันเป๋นอันมากดังนี้ ดูกราจุนทะ อันว่าฐานะตังหลายฝูงนี้เตียนย่อมมีได้ คือว่าก๋านตี้หมู่ปริพาชิกะอัญญติตถีตังหลายอันกล่าวดังนี้ว่า หมู่สากยะบุตรผู้เป๋นอันตี้ประกอบโดยเป๋นตี้คือว่ากะ ประกอบโดยตน มีติดเนื่องอยู่ในความสุขดังนี้ ดูกราจุนทะ และหมู่ปริพาชิกะอัญญติตถีกล่าวดังนี้ และพวกต้านตังหลายก็ควรดีกล่าวดังนี้ว่า ดูกราอาวุโส ก๋านประกอบอยู่เนือง ๆ หื้อติดเนื่องโดยในความสุขนั้นเป๋นสันใด เพราะว่าก๋านประกอบเนืองๆ ตี้ติดเนื่องโดยความสุข และมีหลายมากนานาหลายประก๋านโดยกั๋น และดูกราจุนทะ แต่ก๋านประกอบอยู่เนืองๆ ตี้ติดเนื่องโดยความสุขสี่ประก๋าน พวกนี้เป๋นของต่ำจ๊า เป๋นของจาวบ้าน เป๋นของปุถุช น บ่ใจ้ของแห่งพระอริยะเจ้า บ่ประกอบไปโดยพโยจนะ บ่เป๋นพโยจนะเปื้อก๋านเบื่อหน่าย บ่เป๋นไปเปื้อคลายยังความกำหนัดขาด เปื้อก๋านดับทุกข์ และเปื้อก๋านสงบระงับ เปื้อความอันประเสริฐ เปื้อก๋านตรัสรู้ เปื้อพระนิพพาน ก๋านประกอบอยู่บ่ขาด บ่ติดเนื่องโดยความสุขสี่ประก๋าน นั้นเป๋นสันใดจา ดูกราจุนทะ คนปาลาลางคนในโลกนี้ ฆ่าสัตว์โดยตนหื้อเถิงความสุข หื้ออิ่มสำราญ อันนี้เป๋นปร ะก๋านประกอบโดยอยู่บ่ขาด หื้อได้ติดเนื่องโดยความสุข ข้อนึ่ง ดูกราจุนทะ อันข้ออื่นยังมีแถม คนปาลาลางคนในโลกนี้ ถือเอาสิ่งของบุคคละผู้อื่น อันเจ้าของบ่ได้ยื่นหื้อปงปันแล้วกระทำยังต นหื้อเถิงความสุขหื้ออิ่มอยู่ ข้อนี้เป๋นก๋านประกอบอยู่บ่ขาด อันติดเนื่องโดยความสุข และข้อตี้สอง ดูกราจุนทะ ข้ออื่นยังมีแถม และคนปาลาลางคนในโลกนี้กล่าวจุหลอก และยังตนหื้อเกิดความสุขหื้ออิ่มอยู่ เป๋นข้อนี้เป๋นก๋านประกอบอยู่บ่ขาด อันติดเนื่องโดยความสุข ในข้อตี้สาม ดูกราจุนทะ ข้ออื่นยังมีแถม คนปาลาในโลกนี้เป๋นผู้ประกอบโดยก๋านบ่จำเริญโดยกา มคุณตังห้า นี้ประก๋านประกอบอยู่เนืองๆ ก็ติดเนื่องโดยความสุข ข้อตี้ ข้อสี่ ดูกราจุนทะ ก๋านประกอบอยู่บ่ขาด หื้อติดเนื่องโดยกามคุณตังห้าประก๋าน พวกนี้เป๋นของต่ำจ๊า เป๋นของจาวบ้าน เป๋นของปุถุชน บ่ใจ้เป๋นของพระอริยะเจ้า บ่ประกอบพโยจนะสักอัน บ่เป๋นไปเปื้อก๋านเบื่อหน่าย บ่เป๋นไปเปื้อความคลายออก บ่แห่งความกำหนัด เปื้อความดับทุกข์ บ่เปื้อความสงบระงับ เปื้อความอโลภะโสด เปื้อก๋านตรัสรู้ เปื้อพระนิพพาน ดูกราจุนทะ อันว่าฐานะตี้นี้แลเตียนย่อมมีได้ คือว่าก๋านตี้หมู่ปาริพาจิกาและปัญญาทิฏฐิเปิงกล่าวดังนี้ว่า พวกสม ณะสักกายะบุตรผู้ประกอบไปตนหื้อติดข้องโดยความสุขสี่ประก๋านเหล่านี้อยู่ดังนี้ พวกปาริพาจิกะอัญญทิฏฐิผู้นั้นเปื้อเป๋นผู้อันหมู่ต้านตังหลายหากกล่าวว่าหมู่ต้านตังหลายอย่าได้กล่าวสันนี้แล หมู่ปาริพาจิกะอัญญทิฏฐิตังหลายผู้นั้นแล เมื่อโดกล่าวพระโดจอบ ก็หากกล่าวกับโดยหมู่ต้านก็ห้ามบ่ได้ หมู่อัญญทิฏฐิปาริพาจิกะผู้นั้นเปิงกล่าวขู่และหมู่ต้านโดยสิ่งตี้บ่มีบ่เป๋นจริง หาพโยจนะและดูกราจุนทะ ประก๋านนึ่งประกอบอยู่บ่ขาดอันใด ติดเนื่องโดยความสุขสี่ประก๋าน เตียนย่อมเป๋นไปเปื้อก๋านเบื่อหน่าย เปื้อก๋านคลายออกแห่งความกำหนัด เปื้อก๋านดับทุกข์ เปื้อความสงบระงับ เปื้อความรู้อันประเสริฐ เปื้อก๋านตรั สรู้ เปื้อนิพพานส่วนเดียว ก๋านประกอบอยู่บ่ขาด หื้อได้ติดเนื่องอยู่โดยความสุขสี่ประก๋านนั้น คือว่าได้แก่อันใดจา ดูกราจุนทะ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ หากสงบแล้วจากก๋ามะตังหลาย สงบจากอกุศ ลธรรมตังหลาย เข้าเถิงมัตตปฐมฌานนั้น ประกอบโดยวิตกวิจาร มีปีติสุขะอันประเสริฐ อันเกิดแต่วิเวก อันนี้เป๋นประก๋านประกอบอยู่บ่ขาดได้ติดเนื่องโดยความสุข และข้อ นึ่ง และดูกราจุนทะ ข้อนึ่งนั้นยังมีแถม ภิกขุต๋นเข้าเถิงทุติยฌาน มีก๋านผ่องใสแห่งจิตใจ๋อยู่ภายในเป๋นธรรมอันประเสริฐเกิดขึ้น บ่มีวิตกะและวิจาระ เพราะว่าวิตกะและวิจาระ สงบไปแล้ว มีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ อันนี้เป๋นก๋านประกอบเอาอยู่บ่ขาด ก็ติดเนื่องโดยความสุขข้อถ้วนสอง ดูกราจุนทะ ข้ออื่นนั้นยังมีแถม ภิกขุมีอุเปกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ และเสวยสุขด้วยก๋าย เพราะปีติปราศไป เข้าเถิงตติยฌาน ตี้พระอริยะเจ้าตังหลายกล่าวว่าผู้ได้ฌานอันนี้เป๋นผู้มีอุเปกขา มีสติอยู่ เป๋นสุข อันนี้เป๋นก๋านประกอบอยู่บ่ขาด หื้อติดเนื่องโดยความสุขข้อตี้สาม ดูกราจุนทะ อันว่าข้อนึ่งยังมีแถม และภิกขุผู้เข้าเถิงจตุตถฌาน บ่มีตุ๊กข์ บ่มีสุข เพราะเหตุว่าละสุขและตุ๊กข์ได้ และเพราะก๋านดับไป แห่งโสมนัสและโทมนัสในกาละเมื่อก่อนเสียได้ มีอุเปกขาเป๋นเครื่องหื้อสติบริสุทธิ์อยู่ อันนี้เป๋นก๋านประกอบอยู่บ่ขาด อันติดเนื่องโดยข้อตี้ถ้วนสี่ ดูกราจุนทะ ก๋านประกอบอยู่บ่ขาด อันติดเนื่องอยู่โดยความ สุขสี่ประก๋านพวกนี้แล เตียมย่อมเป๋นไปเปื้อหื้อความเบื่อหน่าย เปื้อก๋านคลายความกำหนัด เปื้อก๋านตรัสฮู้ เปื้อพระนิพพานนั้นส่วนเดียว ดูกราจุนทะ อันว่าฐานะนี้แลเตียมย่อม คือว่าหมู่ปา ริพาจิกะอัญญทิฏฐิตังหลายเปิงกล่าวดังนี้ว่า พวกสมณะสกัญญาบุตรเป๋นผู้ประกอบแล้วยังก๋านประกอบอยู่บ่ขาด อันติดเนื่องโดยความสุขสี่ประก๋านฝูงนี้แล หมู่ปาริพาจิกะอัญญ ทิฏฐิตังหลายฝูงนั้นเป๋นผู้ตี้พวกต้านตาเปิงกล่าวว่า พวกต้านเปิงกล่าวว่าดังนี้ พวกปาริพาจิกะอัญญทิฏฐิตังหลายฝูงนั้นแล เมื่อกล่าวกับพวกต้านตังหลายแล้วควรกล่าวโดยชอบ พวกเขา จึงกล่าวว่าตัวพวกต้านแลโดยของบ่มีแต๊ หาความแต๊บ่ได้ ดูกราจุนทะ อันว่าฐานะตี้นี้เตียนย่อมมีได้ คือก๋านตี้หมู่ปริพาจิกะอัญญทิฏฐิตังหลายเปิงกล่าวดังนี้ว่า ดู กราอาวุโส ในเมื่อต้านประกอบอยู่บ่ขาด คือติดเนื่องโดยความสุขสี่ประก๋านฝูงนี้อยู่ ผละตี้มีกี่ประก๋าน อานิสงส์มีกี่ประก๋าน อันต้านตังหลายหากหวังจักได้ ดูกราจุนทะ หมู่ป ริพาจิกะอัญญทิฏฐิตังหลาย ผู้มีวาทะดังนี้เป๋นผู้อันหมู่ต้านตังหลายควรกล่าวดังนี้ ดูกราอาวุโส อันว่าเมื่อพวกเฮาประกอบบ่ขาด และติดเนื่องโดยความสุขสี่ประก๋านฝูงนี้แล้ว ผ ลธรรมตังสี่ประก๋าน อานิสงส์สี่ประก๋าน อันพวกเฮาหากเปิงหวังได้ ผละสี่ประก๋านนั้นแล อานิสงส์สี่ประก๋านนั้นเป๋นสันใด ดูกราอาวุโส ภิกขุในพระธรรมวินัยนี้แล จักเป๋นโสดาปันนะแล มีอันบ่ตกถอยเป๋นธรรมดา มีก๋านถนัดฮู้เป๋นเบื้องหน้าแต๊แล เพราะว่าก๋านตี้เสี้ยงไปแห่งสังโยชน์เจ้าตังสามข้อนี้แล เป๋นผละประก๋านถ้วนนึ่ง และเป๋นอานิสงส์ประก๋านถ้วนนึ่ง ดูกราอาวุโส อันข้ออื่นยังมีแถม ภิกขุจักเป๋นพระสกิตาคามีมาสู่โลกอันนี้ในกาละหนเดียวเต้านั้นแล้ว ก่อนจะได้ก๋านตำตี้สุดแห่งตุ๊กข์แล เพราะก๋านเสี้ยงไปแห่งสังโยชน์ตังสาม และเพราะว่าก๋านเบาบางไปแห่งราคะโท สะโมหะ อันนี้เป๋นผละข้อตี้สอง เป๋นอานิสงส์ประก๋านถ้วนสอง ดูกราอาวุโส ข้ออื่นยังมีแถมแล ภิกขุเป๋นอุปาสิกา คือว่าเป๋นพระอนาคาก็มี เป๋นผู้จะได้เถิงปรินิพพานในภาวะนั้น และเป๋นผู้ตี้บ่ได้ปิ๊กคืนมาเกิดในโลกนี้แถมเป๋นธรรมดา ก็เพราะก๋านเสี้ยงไป แห่งสังโยชน์ และเป๋นส่วนไปต๋ามตังสี่ตังห้า อันนี้เป๋นผละก๋านถ้วนสาม เป๋นอานิสงส์ประก๋านถ้วนสาม ดูกราอาวุโส ข้ออื่นยังมีแถม ปุคคละภิกขุ ตาผู้ก๋านตำหื้อหันแจ้งยังโส ตาวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะกิเลสบ่ได้ เพราะก๋านเสี้ยงไปแห่งอาสวะกิเลสตังหลาย โดยปัญญาอันประเสริฐแห่งต๋นเข้าเถิงแล้ว ยังทิฏฐิธรรม ข้อนี้เป๋นผละประก๋านถ้วนสี่ ดู กราอาวุโส เมื่อพวกเฮาประกอบอยู่บ่ขาดติดเนื่องโดยความสุขสี่ประก๋านฝูงนี้ ผละห้าสี่ประก๋าน อานิสงส์สี่ประก๋านเหล่านี้ อันหมู่เฮาควรหวังได้ดังนี้แล ดูกราจุนทะ อันว่าฐานะนี้แลเตียนย่อมมีได้ ก็คือว่าก๋านตี้หมู่ปาปาจิ กาอัญญทิฏฐิเปิงกล่าวดังนี้ว่า หมู่สมณะสากัญญาบุตรเป๋นผู้มีธรรมบ่ตั้งมาแล้วดังนี้ ดูกราจุนทะ และหมู่ปาริปาจิกะอัญญทิฏฐิผู้มีวาทะดังนี้ อัน พวกต้านควรกล่าวกับเขาว่าดังนี้ก็มีแล อาวุโส ธรรมตังหลายอันพระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้หันยังธรรม และต๋นเป๋นอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสำแดงยังแล้ว ยังทรงปัญญัติไว้แล้วแก่สาวกะ ตังหลาย เป๋นธรรมอันหมู่สาวกะบ่ควรล่วงตลาดจีวิต ดูกราอาวุโส เสาเขื่อนนา เสาเขื่อนหรือว่าเสาหลักหากมีรากอันเลิก และปุคคละหากฝังไว้ดีแล้ว เป๋นของบ่ไหว บ่หวั่นไหว บ่สันนั้น แม่นว่าเป๋นสันใด ดูกราอาวุโส อันว่าธรรมตังหลายอันพระพุทธเจ้าอันทรงรู้หันยังเป๋นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สำแดงแล้ว ทรงปัญญัติไว้แล้วแก่หมู่สาวกะตังหลา ย เป๋นธรรมอันหมู่สาวกะตังหลายบ่ควรล่วงข้ามตลาดต่อเต้าจีวิต เหมือนสันนั้น ดูกราอาวุโส ภิกขุตนใดแล เป๋นอรหันตาขีณาสาวกาอยู่เสี้ยงพรหมจริยาแล้ว กระตำกิจจาตี้ควรกระตำแล้ว มีประโยชนาแก่ต๋นอันได้เถิงแล้วโดยลำดับ มีสังโยชน์ในภาวะหากหมดเสี้ยงแล้ว เป๋นผู้ล่วงป๊นจากกิเลส และเพราะโดยความโดยชอบ ภิกขุนั้นเป๋นผู้บ่สามารถป ฏิบัติล่วงฐานะเก้าประก๋าน คือว่าภิกขุเป๋นผู้ขีณาสวะ เป๋นผู้มีสามารถเปื้อแก๋งปงจีวิตแห่งสัตว์นึ่ง เป๋นผู้มีสามารถเปื้อถือเอาสิ่งของตี้เจ้าของเขาบ่หื้อ อันนาเป๋นส่วนแห่งโจร และเป๋นผู้บ่สามารถส้องเสพเมถุนธรรมนึ่ง เป๋นผู้บ่สามารถเปื้อกล่าวกำจุล่ายตังรู้อยู่แล้ว และอันนึ่ง เป๋นผู้บ่สามารถ เปื้อบริโภคโดยก๋านนึ่งตี้ควรตี้กระตำก๋านสั่งสมเหมือนอย่างตี้ต๋นเป๋นผู้อยู่ในฆราวาสหย้าวเรือนในกาลเมื่อก่อนนึ่ง และเป๋นผู้บ่สามารถเปื้อเถิงยังอัจฉ ริยะคตินึ่ง และเป๋นผู้บ่สามารถเปื้อเถิงโมหะคตินึ่ง เป๋นผู้บ่สามารถเปื้อเถิงยังโมหะคตินึ่ง เป๋นผู้บ่สามารถเปื้อเถิงภยาคตินึ่ง และดูกราอาวุโส ภิกขุต๋นใดเป๋นอรหันตาขีณาสาวกาอยู่เสี้ยงแห่งพรหมจริยะแล้ว กระตำกิจจะอันควรกระตำเสี้ยงแล้ว ปงเสียยังภาระได้แล้ว มีประโยชนาของต๋นหาเถิงแล้วโดยลำดับ มีสังโย ชน์ในภาวะหมดเสี้ยงแล้ว เป๋นผู้ป๊นวิเศษแล้ว ประกอบเพราะรู้โดยจอบ ภิกขุนั้นเป๋นผู้บ่สามารถเปื้อปฏิบัติล่วงล้ำฐานะตังเก้าประก๋าน ปงกล่าวมานี้แล วิสัชนา พระธรรมเตสนาอันมีมาในปาสาทิกสูตรผูกถ้วนสอง ก็บังคมสมเร็จเสด็จ